Follow yi on top this chapter. We go talk palava for land for inside Douala here for Bojongo. Na people dem sef sef dem be make mash, mash, mash this morning time for sika say land wey dem be sidon on top, one person e say na yi land. E don come put fence for more than 50 people dem, say dem must to comot. For that side for Edéa, na church e dey fight land with school. All the tori dem so, plus wetin wey newspaper dem talk am, we go bring am for wuna for this afternoon for this side so for Equinoxe Tori House. Big Pa Talk e dey tell we say wetin? Say if frog e never enter for hot water, e no go ever sabi say two kind water dem dey dey. If frog e never ever enter for hot water, e no go ever sabi say two kind water dem dey dey. We wan say big thank you for Mbu Paul. You dey na for that side for Holland. Na for you wey we get Big Pa Talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon. We glad for join wuna again number two time, number 4 day for inside the week, number 2 day for number 8 moon. Tori for this afternoon, we go turn back for that side for Essos, for Yaoundé. We talk this palava for this wahala palava wey happen for Dôvv, for Essos, na place wey all kind of thing dem dey sell am, wey population for that side, e hear say some woman, e dey make na njoh, say make people dem come take anything dem want for inside Dôvv. Na so too people dem too dey flop for that side for Dôvv. E be dey na for Wednesday, people dem flop for inside. All man e be wan come pick yi own small thing after wey woman e be talk for some two people dem wey dem be meet up dem for inside supermarket say wetin? Make dem take anything wey dem want for take am, e go pay am. Na so too tori e jump comot for outside. Population full up, police people dem, gendarme dem sef sef dem be come for come look out supermarket for Dôvv, for sika say the tori e enter for plenty people their ear sotey na all side for inside Dôvv e be dey na palava for wetin? Palava for population wey dem come say dem too dem wan come carry their own njoh cargo for go with am. But last last, according to tori wey enter for we ear, e try for tell we say the woman e no be come na with plenty money, as wey people dem be talk say e be carry 2 billion, e be wan spend am for 5 minutes. Dem say the woman e be come na with some small rapun money wey e meet up people dem for inside market dey. E talk say make dem take thing wey dem want am, e go pay. This woman e get 50 years and e be come with some small pikin wey e get that kind of 7 and 8 years, according to wetin wey people dem be talk. But true, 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 according to wetin wey social media be talk am, say the woman be come with 2 billion. Big big pomporopom. Na social media be add that money. The woman sef sef e be no be come with money wey e even reach 500,000, according to wetin wey people dem wey dem be dey for dey dey talk. Plenty people dem be dey check say that woman fit enter for Douala today too come give asawe, but na lie. Dem say that woman yi head e no dey fine. The woman, dem be take yi, and just now we dey so so follow on top that tori for that woman. We take wuna go for that side so for Bamboutos, na for West Region, for talk wetin? For talk this palava young boy wey e get that kind of 30 years. Dem call yi na Arnaud Tene, na wa that wey die. All this family, dem don shoot their pikin. Pikin e be dey manage life. Dem come, e be dey time wey the thing e happen, and this boy wey sef get wound. After wey gendarme man e take gun, e shoot this boy wey dem call am say Arnaud Tene for sika say wetin? E talk for Arnaud say e must to give 500, wey na 500 for pay say make e pass. Arnaud Tene deny say e no go give am. Na so too ketu man e comot gun, e shoot am. Na yi friend that wey e be dey with am, e talk all thing as so e pass. Na so too family e run come for mortuary for that side so wey the thing pass for come see their pikin. Last last dem be see their pikin, dem no see am. Na one of the woman dem this for that young boy, 30-year boy wey e dey so, e too e be die. All dem be come for come see the pikin. After wey dem tanap for outside, still gendarme people dem take style take the die body go put am for mortuary wey dem no show am for none of the family people dem. So e dey na big big cry die. Family sef sef sotey now e dey ask question whether na for wey gendarme man e shoot pikin for no na big that for so for inside West Region. We say Oga Minister for Palava Defence, Joseph Beti Assomo, and even minister wey dey look out gendarme people dem, Oga Galax Etoga, dem get for put their mop inside this palava for 500. I say palava for 500 na yi wey e don carry person yi head e go. We go surely turn back for talk that palava as wey tori e dey happen. We go left palava for that boy wey dem shoot yi for sika money. We take wuna go for Bojongo side for talk say e be dey na big big mash, mash, mash for that side this early morning time for sika say population dey vex. Na land this wey dem don sidon for inside e don stay. Court case sepsep e dey, na book dat wey dey show say dem don carry palava go for court. But one person wey e say e big and e get connection, e say make all the family people dem dey sidon inside dat land, make dem comot. Dem say dem no wan war. Dem want am say make all thing e tanap fine. Dem no wan choko for inside country. Na land dis, and na fence dat wey wuna see am wey don start make fence for cover all people dem, say make dem comot. But dat population for Bojongo, all dem, dem be comot for outside today for talk say dat kind of thing e no fine. Dem dey call even Nkunkuma and Governor sepsep for inside Douala here for dem too for join put their mop. All the family people dem, dem dey ask question, when dem dey wan comot dem wey dem get all their book dem for land, wetin dem expect people dem for do? Na the tori dat for side for Bojongo for dis early morning time, wey population dey wake up for talk say one man e wan come carry their land, e go with am. Soso for palava for land, for place wey dem call am say Edéa, na church e dey fight land with school. I say church e fight land with school. If you see for back, storey building dey dey wey na school dey dey. Na church dis, church for dem dey claim say school e don enter for inside their land. So after church e finish, I say after church e finish, all church people dem dey comot. I say by force work, you dey see am no? Dem dey dig. Dem say school e dey take style nyati nyati enter for inside their land. I say church people dem sepsep dem comot, dem come with digger, dem start dig their land, dig dig. All the dig wey dem dey dig so na for say wetin? Dem wan put rope say make school e no just try cross. Say school e don enter for their land, so dem no want am say school cross. Dey put dat iron wey when you pass on top e go chook you. So church versus school, sika palava land for Edéa, e be dey na different thing. Dem say school e don dey nyati nyati enter for church land. Na yi wey church sepsep come put their own stone dem sepsep, and dey talk say make school e look out. I say church people dem for Edéa side, all dem dey comot. Na for EPC, as wey dem call am, dem comot. Dem talk say dat thing wey school wan make am so, e no go pass at all at all. Na private school e be dey knack hand with private church, eh? You understand? Na denomination church, no government church never ever dey, and private church no dey. But dis one na EPC, as wey dem call am for dat side so for Edéa. After all thing, all man start carry digger dey go house. For talk say wetin? Dem dey wait make dem see as wey school e go enter for inside their church. I say dem dey wait say make dem see. Na Église Presbytérienne for dat side for Edéa wey dem dey fight land with school. You dey see am no? School e dey take style, e enter for land. So church e finish, all church people dey gather, dem talk say dem must to block dat place, say way no go dey for the people dem for enter. Dem sepsep dey take their digger, dig land, put iron, dem talk say make no man e no cross. So na the palava fight dat for dat side so for Edéa, for church and school on top land. We go left palava for land, we go turn back for the palava for dirty, because na for sika say wetin? Na thing wey we get for talk am. We dey hear say company wey dey carry dirty don sign book again for remain for Cameroon sotey 2020 something. I no care, but people dem for Mabanda Market, sotey now as wey we dey talk, dirty company wey dey carry dirty no sabi. Then the thing wey e fine plenty, no matter as wey dirty dey dey, na for there wey some of we mami dem dey make their market on top. You understand? Na for there wey some of we mami dem dey make market. Na mami dat wey e dey peel banana. Banana dey for go wusai? Make other woman dem wey dem no fit go peel banana for house, dem come buy am. For wusai? See for back dirty, see side wey dey peel banana. And when you come buy banana so carry am go, you go cook am, you start sick. You go ask yourself say, "Well, wusai I comot with dis kind of sick, eh?" You no go remember say you be buy banana for some side. Mami, no vex, I no dey spoil your market. Inside store, inside market sepsep, business place dey dey wey dey tanap tanap empty. All business place dem, market people dem dey run go for outside. Business people dem dey run go na for outside market for Mabanda, for sika say wetin? Road for inside market e don rotten. Road for inside market e don rotten. No man no dey want for enter for market for buy, for sika say road, when rain e fall, na different thing. For outside sef wey dem dey make the market na danger. Na okada dat wey motor don first kick yi small for back. Na for corner road wey dem don decide for go make market, na only for there wey motor dem too dey pass. When something happen now for there, dem go talk say wetin? Dem go talk say dem no be sabi say e fit happen. Market e dey empty. Whether na who dey look out market dem sef for inside dis Douala? Oga Ntone Ntone, na you? Or na mayor dem? Or na who dey look out market for Douala? Una get for sidon fine, una check una sense. The people dem dey pay tax. Mami, why e dey so you dey fear for enter market? For Mabanda market, and the market be too bad. No dey inside market wey no dey wey we fit buy. Me, I be buyam, I dey cook chop sell for Africa. So most of the people dem dey run dem inside market. Pikin dem dey for road, dem dey sell, woman dem dey sell for road dey. And e be too risky because as that people dem dey sell for road wey African motor dey pass, wey e fit jam pikin or any woman dey dey sell. But woman dem dey run for come for inside market because market no fine. So make the government try for see wetin wey e fit do for inside the market. The market be too bad. Place dem just be mud mud, big hole dem dey all side. But some of we will struggle for come inside come buy. We be forced to come. Potopoto for inside market, market sef sef e no fine. Papa, your own problem na wetin? Na for market, we dey beg na delegate say make e take care for we. How wey dirty dey give we sick. Every day wey dem dey try move am, e dey go make e get 1 week, dem no come move. All the market dey smell na smell, but dey give we all mosquito, give all kind kind fever, give all typhoid. We dey beg say government delegate make some movement for we, for market, for inside market. Our market, Mabanda market. Mabanda market get plenty people, like 4,000 people wey dem fit try. That smell fit make say dem get sick. Dem fit leave am for quarter. For quarter get many people. Dem go root for market, e get like 4,000 people. Dey all that, dey work, ambo we for here. With that water wey dey comot inside lake, all the landlord dey try say dem control we for market. Say dem leave we for quarter, we fit try. And we for quarter, e no dey flop. For here back dey na every day flop, every day flop. Every day dem try for move am. Every day we get the same problem. Well, I sabi say we dey talk na for better people dem wey dem dey hear. Person wey talk say Cameroon no get money, make e forget. If Cameroon no get money, e no go dey build hospital dem leave am wey dem no dey use am. We go turn back for this hospital for back burial ground for Mabanda, place wey dey bury kotobas. If you just finish that place, for that place na the burial ground that and boundary for hospital. Na hospital this wey people dey say dem don build am since, and na govna make this hospital. But sotey today, as wey we dey talk so, we dey show una wey e dey so, dem don make am but dem no dey use am. Hospital no be na say na big big hospital, but this kind na small small health center dem wey govna e dey open am. But when dem open am so, dem no dey use am. Dem dey want am say make wetin happen for there? All sick people dem na for Bonassama. All sick people dem, Bonassama. When private man wan open yi own small one, tax dey put am on top. Na their own this. Dem don build am since, e dey rotten dey go. Dem no dey use am. Dem don abandon, dem don leave am. Whether na say dem dey fear na kosh kosh wey dem go comot for burying ground enter for there o, man no sabi. But the hospital, since dem build am, e just tanap. Yi paint e don old, rain e fall on top, sun e dry paint. Oh, my mami, you dey see? Na waste this. I say for up that side so na burying ground dey, and just for corner na e hospital dey. Whether na say people dey fear na die body dem o, or na for sika wetin, man no fit talk. But the hospital, dem no dey use am, dem no dey use am. Na number 2 one this wey we dey show am. Oga André Mama Fouda, you sef sef try for understand the thing, no? Na health center dem dey wey dem for dey help people dem for inside place dem, that Mabanda wey e first big plenty so. When dem leave am so, dem dey leave am say make who dem dey sidon for inside? This one na waste, na so dem talk, no? Na waste. Better you no make am than say you make am, then dem no dey use am. You understand? I don talk. We go turn back for inside this small pikin their palava. Country people dem for sabi say even young people dem wey dey dey holiday, if dem no dey go holiday classes for continue for learn book, better na say make dem hear Papa God dey talk. You understand? Na for sika why that wey plenty small pikin dem don comot for different different side: Buea, Bafoussam, Bamenda, Bertoua, Ebolowa, Yaounde, even for Douala. Dem dey inside Douala here for Presbyterian Youth Camp. E mean say na for small small pikin dem, as wey school e dey, as school no dey, na 1 week for take look the pikin dem, teach the pikin dem wetin dem fit do, how wey dem fit for kneel down prayer, than for say make dem dey sidon with the tini tini all time, WhatsApp, Facebook, Instagram, Imo, all kind of thing dem. So all the pikin dem don gather for 1 week, na for teach dem wetin wey Papa God yi own book too talk am. Sabi say some of the pikin dem, if you left dem so, dem no go even sabi thing wey Papa God yi book e talk am at all at all. And na for here too, some of the pikin dem too dey fit change. One day wey dem dey sick, maybe prayer fit touch their head, dey well. You understand? So all the pikin dem, dem don gather, dem comot for different different side for Presbyterian Youth Camp for small small pikin dem, as wey dem dey for holiday, 1 week. Na im mean say for Sunday e go finish for inside Douala here. So your pikin too, e never late o. E never late for your pikin too for go the place, for yi too for go concentrate, e hear wetin wey Papa God yi own talk e dey. Make we hear some of the people dem sef sef wey dem dey for inside there, wetin dem get for talk for inside this small pikin dem camp for Douala. Experience this type of, na my number 5 years this for come for experience this type of great atmosphere wey e be organized every year. This program, I be opportunity to attend because na number 5 year, e be na very wonderful experience for me for get for be here. I be blessed say wetin, for my experience, I no just come as I dey come camp. Like one of my testimonies I go share am now be say wetin, I be that kind person wey I be being an asthmatic person. I just get the hand of God and I be healed. I bless the camp for wetin e don do for my life. We dey try for encourage the public say many people no know about this Presbyterian Youth Camp. E be a program wey we dey try for teach the pikin dem, because plenty pikin dem with their school and with a lot of involvement with the social life, their phones and many other things. Plenty of dem no dey get time for understand God. Plenty of dem no dey get time for get fellowship with God. Dem no know how for fast. Dem no know wetin we mean by fasting, prayers and the rest. You know, the little time wey pikin dey get am, e dey go directly for yi phone after school. And so this, e be the program wey we dey try for train pikin how for relate to God. Very good. Na some of the people dem that, dey be dey talk for Chief Robert Mukube microphone. Make we hear wetin wey Reverend sef sef wey di lookout the pikin dem, Pastor Yango Tabe, e talk am for Chief Robert Mukube own microphone. Na annual issue wey e no get boundary. Even though e be organized by the Presbyterian Church in Cameroon, e no mean say people wey dey no be Presbyterians make dem no come. Even though e dey between Bonaberi and Fako North, e no mean say people wey dey dey out of these two presbyteries make dem no come. We just bless God say this year we get pikin dem from six other denominations wey dey come for come celebrate this youth camp with we. I dey beg all papa dem and mami dem say during holidays we get money for send pikin dem for holiday classes after dem don dey study, dey hold. Country people dem, na the one that wey dey pass, but for corner we here, just for we corner here, e be dey na palava for fight. Na with our secret camera e we take see the one. Na some two boy dem, two okada people dem, dey be dey fight for sika 1,000. Yes, we just turn up for corner. We first take wuna go for that side so wey e dey for place for Eseka for Boumnyébel for talk this palava accident as we don start show am. Na accident that wey e dey happen as wey I talk for now, na the two motor dem that wey dey jam for that side for Boumnyébel as wey we dey talk, since road e don lock for that side so for Boumnyébel more than 50 minutes now wey road e lock after wey the two big motor dem dey jam. As we dey talk, we never fit for confirm how many people dem die, but sabi say the motor e be carry firewood. As we dey talk, na thing wey dey happen just now for that side so for Boumnyébel wey accident e happen. Na motor that wey e dey so, dem don push am for one side. We never fit for confirm how many people dey die, but normal normal e dey like say some people don die for inside the accident for that side so for Boumnyébel. Na the two big motor dem sef sef dey make that accident as wey I talk for now. And for more than 50 minutes now, road for Boumnyébel e don lock for inside Yaoundé. Sabi say Boumnyébel e just dey na for corner Yaoundé and na one of the last big town dem that wey dey meet up am before you enter for inside Yaoundé. So na accident that wey e don just happen for that side. We go turn back for inside this accident proper tomorrow. We wan say big thank you for Joel Nyem wey e quick quick e send we that image for that side so for Boumnyébel for this accident wey e just happen. Just for we for finish tori, for tell una this palava small fight wey e be happen just for we corner here for Equinoxe story house. E concern na two okada people dem. Na far way we take for do the camera, as una dey see am. Na two okada people dem wey dey di fight for seka 1,000. Yes, na for seka 1,000 wey two okada people dem dey start for fight. So just for we corner here, e be dey na for seka say wetin, one person be get for give another one 1,000 after wey dey carry some people dem. So last last, the other person be wan go 1,000. E be dey na fight just for we corner here for Rue Foch, as wey dey call am. Na for there wey this small fight e pass. On top 1,000, two okada people dem, dem be wan kill themself. Make we enter now for wetin wey paper dem sef sef dey talk today. Inside The Voice newspaper wey dey for outside today, wetin The Voice newspaper talk am? Palava for vote for get new Nkunkuma for 2018. Number 7 day na im wey the vote go happen. The Voice e dey ask na big big question: Nkunkuma e go start e own campaign na for Bamenda? Na the question that wey The Voice e dey ask am. Even for inside The Voice, you fit read other small small tori dem wey e concern this palava. You fit read for up as wey dey dey tell we Minister sef sef for Transport e don give 1 moon suspend for Guarantee Express for seka accident wey e make am. Inside The Voice too, you fit read tori wey e concern Wum. Wetin really happen for Wum side? The Voice newspaper carry that one too on top. Palava Northwest and Southwest, who be the people dem, Anglophone people wey e dey so dem wan take the thing like their own palava sef sef? You go read am, all the tori dem inside The Voice newspaper wey e dey outside with other tori dem wey e carry am. The Guardian Post sef sef e dey for outside today, or The Guardian Post. Country people dem, make we take una for The Guardian Post wey e dey for outside today. Well, make we enter for The Post Weekender wey e dey for outside this afternoon. E dey tell we palava for that boy dem wey dey kill am for that side so for Bakweri Town. The Post Weekender e dey try for tell we say wetin, according to people dem wey dey be sidon for there, dem don tell dem wetin wey really happen and as wey this young boy dem dey take kill dem, wey na Aketu people dem dey kill that boy dem. Inside the same The Post Weekender, you fit read tori palava 2018 vote for get new Nkunkuma. Wetin wey that 20 opposition party people dem, dem fit turn turn get am after wey dem talk say dem go tanap strong for back Nkunkuma yi back. That answer e dey for inside The Post Weekender wey dey for outside. Other tori dem sef sef wey you fit for read am inside The Post Weekender, na for you for enter for there. The Guardian Post e dey too for outside today. Inside The Guardian Post, wetin The Guardian Post e get am for tell we today, country people dem? The Guardian Post e dey talk na wetin? United Nations Security Council sef sef e don dey show sign say e fit buy the case for Northwest and Southwest, according to wetin wey The Guardian Post e talk am. Then dey dey ask big big question, why ngomna sef sef e dey fear this All Anglophone Conference number 3 wey e get for happen? Answer dey for inside The Guardian Post, plus other one, dey say Ayah Paul sef sef e don comot, e talk for this palava All Anglophone Conference number 3 wey e get for happen, say e give e support. This palava for that side for supermarket for Dovv, e dey for inside The Guardian Post, plus as wey YCPDM head boy for that side so for Bafut, according to tori wey The Guardian Post e get am, dem don thief e too for that side. No man never sabi who and wusai dey carry am go. Last tori for this afternoon wey we look for inside na wetin The Green Reporter wey e dey sef for outside. The Green Reporter wey dey for outside na palava for we environment. The Green Reporter take we go for Yaoundé for tell we say wetin? Palava careless pissing and shitting inside Yaoundé, e don dey cause plenty fear for people dem. The Green Reporter sef sef e dey talk another one, say wetin? Say the way wey people dey throway dirty for Yaoundé just now, e don make am e dey make people their heart e cut. E fit make plenty people dem sef sef dey sick. For The Green Reporter sef sef, you fit read other tori dem wey e concern climate change, plus list from microfinance house wey dem don talk say dem fit work wey no problem e no dey for on top. Na the tori dem that wey we bring am for una for this afternoon. Country people dem, we wan say big salute for you again. Oga Ekema Emmanuel, you be one of the top people dem inside National Assembly. You and family, una dey for we before, only for we say una dey dey. We wan say big thank you for people dem too wey dey make am say make tori happen fine fine as we dey talk. Na for say thank you, Chief Robert Mukubem, e dey dey. We wan thank you, Joel Yem, and even you, Ngasi, Andy Nganyu for Bafang. Big thank you for this side. Big thank you, Da Silva Mikel. I wan say big thank you too for you, Nadine Wafo, Ledupone, and even you, Severin Chimbang. Ambassador, e go turn back for some time tomorrow. Wuna hold am tight. For talk wetin? For talk this palava young boy wey e get that kind of 30 years. Dem dey call yi na Ano Tene, na wa wey die. All this family, dem don shoot their pikin. Pikin e be dey manage life. Dem come, e be dey time wey the thing e happen. And this wey get wound, after wey gendarme e take gun, e shoot this boy wey dem call am say Ano Tene. For seka say wetin? E talk for Ano say e must to give 500, wey na 500 for pay say make e pass. Ano Tene deny say e no go give am. Na so too Ketu man e comot gun, e shoot am. Na e friend that wey be dey with am, e talk all thing na so e pass. Na so too family e run come for mortuary for that side so wey the thing pass for come see their pikin. Last last, dem be see their pikin, dem no see am. Na one of the woman dem this for that young boy, 30-year boy wey e dey so e too e be die. All dem be come for come see the pikin. After wey dem tanap for outside, gendarme people dem take style, take the die body, go put am for mortuary wey dem no show am for none of the family people dem. So e dey na big big cry die. Family sef sef sotey now e dey ask question whether na for wey gendarme man e shoot pikin for no pay. Na big that for so for back inside West Region. We say Oga Minister for palava Defence, Joseph Beti Assomo, and even minister wey dey look gendarme people dem, Oga Galax Etoga, dem get for put their mop inside this palava for 500. I say palava for 500. Na yi wey e don carry person head, e go. We go surely turn back for talk that palava as wey tori e dey happen. We go left palava for that boy wey dem shoot for seka money. We take wuna go for Bojongo side for talk say be dey na big big march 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 for that side this early morning time for seka say population dey vex. Na land this wey dem don sidon for inside, e don stay. Court case sef sef e dey, na book that wey dey show say dem don carry palava go for court. But one person wey e say e big and e get connection, e say make all the family people dem dey sidon inside that land, make dem comot. Dem say dem no want war. Dem want am say make all thing e tanap fine. Dem no want choko for inside country. Na land this and na fence that wey wuna see am wey don start make fence for cover all people dem, say make dem comot. But that population for Bojongo, all dem, dem be comot for outside today for talk say that kind of thing e no fine. Dem dey call even Nkunkuma and Governor sef sef for inside Douala here for dem too for join put their mop. All the family people dem, dem dey ask question: when dem dey wan comot dem wey dem get all their book dem for land, wetin dem expect people dem for do? Na the tori that for side for Bojongo for this early morning time wey population dey wake up for talk say one man e wan come carry their land, e go with am. So so for palava for land, for place wey dem call am say Edéa, na church e dey fight land with school. I say church e fight land with school. If you see for back, storey building dey dey wey na school dey dey. Na church this, church for dem dey claim say school e don enter for inside their land. So after church e finish, I say after church e finish, all church people dem dey comot. I say by force work, e dey see am no? Dem dey dig. Dem say school e dey take style nyati nyati enter for inside their land. I say church people dem sef sef, dem comot, dem come with digger. Dem start dig their land, dig dig. All the dig wey dem dey dig so, na for say wetin? Dem wan put rope say make school e no just try cross. Say school e don enter for their land, so dem no want am say school cross. Dem put that iron wey when you pass on top e go chook you. So church versus school, seka palava land for Edéa, e be dey na different thing. Dem say school e don dey nyati nyati enter for church land. Na yi wey church sef sef come put their own stone dem sef sef and dey talk say make school e look out. I say church people dem for Edea side, all dem dey comot. Na for APC, as wey dem dey call am, dem comot, dem talk say that thing wey school wan make am so, e no go pass at all at all. Na private school, e be dey knack hand with private church, eh? You understand? Na denomination church, no government church never ever dey, and private church no dey. But this one na APC, as wey dey call am for that side so for Edea. After all thing, all man start carry digger dey go house. For talk say wetin? Dem dey wait make dem see as wey school e go enter for inside their church. I say dem dey wait say make dem see. Na Église Presbytérienne for that side for Edea wey dem dey fight land with the school. You dey see am, no? School e dey take style e enter for land. So church e finish, all church people dey gather, dem talk say dem must to block that place, say way no go dey for the people dem for enter. Dem say dey take their digger, dig land, put iron. Dem talk say make no man e no cross. So na the palava fight that for that side so for Edea, for church and school on top land. We go left palava for land, we go turn back for the palava for dirty, because na for sika say wetin? Na thing wey we get for talk am. We dey hear say company wey dey carry dirty don sign book again for remain for Cameroon sotey 2020 something. I no care, but people dem for Mabanda market, sotey now as wey we dey talk, dirty company wey dey carry dirty no sabi dem. The thing wey e fine plenty, no matter as wey dirty dey dey, na for there wey some of we mami dem dey make their market on top. You understand? Na for there wey some of we mami dem dey make market. Na mami that wey e dey peel banana, banana dey for go outside make other woman dem wey dem no fit go peel banana for house dem come buy am for outside. See for back, dirty, see side wey dey peel banana. And when you come buy banana so carry am go, you go cook am, you start sick. You go ask yourself say, weh, wusai I comot with this kind of sick, eh? You no go remember say you be buy banana for some side. Mami, no vex, I no dey spoil your market. Inside store, inside market sef sef, business place dey dey wey dey tanap tanap empty. All business place dem, market people dem dey run go for outside. Business people dem dey run go na for outside market for Mabanda, for sika say wetin? Road for inside market e don rotten. Road for inside market e don rotten. No man no dey want for enter for market for buy, for sika say road, when rain e fall, na different thing. For outside side wey dem dey make the market na danger. Na okada that wey motor don first kick yi small for back. Na for corner road wey dem don decide for go make market, na only for there wey motor dem too dem dey pass. When something happen now for there, dem go talk say wetin? Dem go talk say dem no be sabi say e fit happen. Market e dey empty. Whether na who dey lookot market dem sef for inside the Douala, Oga Ntone Ntone, na you? Or na mayor dem, or na who dey lookot market for Douala? Wuna get for sidon fine, wuna check wuna sense. These people dem dey pay tax. Mami, why e dey so you dey fear for enter market? For Mabanda market, and the market be too bad. Mud dey inside market, way no dey wey we fit buy. Me, I be buy am, I dey cook chop sell for Africa. So most of the people dem, dem dey run dem inside market. Pikin dem dey for road, dem dey sell, woman dem dey sell for road dey, and e be too risky because as that people dey sell for road wey Africa motor dey pass, wey e fit jam pikin or any woman dey sell, but woman dem dey run for come for inside market because market no fine. So make the government try for see wetin wey e fit do for inside the market. The market be too bad, place dem just be mud mud, big hole dem dey all side. But some of we, we dey struggle for come inside come buy, we be force for come. Poto poto for inside market, market sef sef e no fine. Papa, your own problem na wetin? Na for market, we dey beg na delegate say make yi take care for we. How wey dey dey, dey give we sick. Every day wey dem dey try move, e dey go make e get 1 week dem no come move. All the market dey smell na smell. But dey give we all mosquito, give all kind kind fever, give all typhoid. We dey beg say government delegate make some movement for we, for market, for inside market. Our market, Mabanda market. Mabanda market get plenty people, like 4,000 people. Wey dey fit try, that smell fit make say dey get sick. Dey fit leave am for quarter. For quarter get many people. Dem go road for market, yi get like 4,000 people. Dey all that dey work hambok we for here. We see that water wey dey comot inside lake, all the landlord dey try say dey come throw we for market. Say dey leave we for quarter, we fit try. And we for quarter, we no dey flop. For here, back then na every day flop, every day flop, every day dem try for move am. Every day we go get the same problem. Well, I sabi say we dey talk na for better people dem wey dem dey hear. Person wey talk say Cameroon no get money, make e forget. If Cameroon no get money, e no go dey build hospital dem leave am wey dem no dey use am. We go turn back for this hospital for back burial ground for Mabanda, place wey dey bury Kotto Bass. If you just finish that place, for that place, na the burial ground that and boundary for hospital. Na hospital this wey people dey say dem don build am since, and na gomna make this hospital. But sotey today, as wey we dey talk, I dey show wuna wey e dey so, dem don make am but dem no dey use am. Hospital no be na say na big big hospital, but this kind na small small health center dem wey gomna e dey open am. But when dem open am so dem no dey use am, dem dey want am say make wetin happen for there? All sick people dem na for Bonassama. All sick people dem, Bonassama. When private man wan open yi own small one, tax dey put am on top. Na their own this. Dem don build am since, e dey rotten dey go. Dem no dey use am. Dem don abandon. Dem don leave am. Whether na say dem dey fear na kosh kosh wey dem go comot for burial ground enter for there o, man no sabi. But the hospital, since dem build am, e just tanap. Paint e don old. Rain e fall on top, sun e dry, paint old, my mami. You dey see? Na waste this. I say for up that side so na burial ground dey. And just for corner, na e hospital dey. Whether na say people dey fear na die body dem o, or na for seka wetin, man no fit talk. But the hospital, dem no dey use am. Dem no dey use am. Na number 2 one this wey we dey show am. Oga André Mama Fouda, you sef sef try for understand the thing, no? Na health center dem this wey dem for dey help people dem for inside place dem, that Mabanda wey e first big plenty so. When dem leave am so, dem dey leave am say make who dem dey sidon for inside? This one na waste. Na so dem talk, no? Na waste. Better you no make am than say you make am, then dem no dey use am. You understand? I don talk. We go turn back for inside this small pikin their palava, country people dem, for sabi say even young people dem wey dey holiday, if dem no dey go holiday classes for continue for learn book, better na say make dem hear Papa God yi talk. You understand? Na for seka why that wey plenty small pikin dem don comot for different different side. Buea, Bafoussam, Bamenda, Bertoua, Ebolowa, Yaoundé, even for Douala. Dem dey inside Douala here for Presbyterian Youth Camp. E mean say na for small small pikin dem. As wey school e dey, as school no dey, na one week for take look the pikin dem, teach the pikin dem wetin dem fit do, how wey dem fit for kneel down prayer, than for say make dem dey sidon with the ting ting all time, WhatsApp, Facebook, Instagram, Imo, all kind of thing dem. So all the pikin dem don gather for one week, na for teach dem wetin wey Papa God yi own book too talk am. Sabi say some of the pikin dem, if you left dem so, dem no go even sabi thing wey Papa God yi book e talk am at all at all. And na for here too wey some of the pikin dem too, dem fit change. One dem wey dem dey sick, maybe prayer fit touch their heart, dem well. You understand? So all the pikin dem, dem don gather. Dem comot for different different side dem for Presbyterian Youth Camp for small small pikin dem, as wey dey dey for holiday, one week. Na im mean say for Sunday e go finish for inside Douala here. So your pikin too, e never late o, e never late for your pikin too for go the place, for yi too for go concentrate, e hear wetin wey Papa God yi own book talk. E dey. Make we hear some of the people dem sef sef wey dem dey for inside there, wetin dem get for talk for inside this small pikin their camp for Douala. Na my number 5 year this for come for experience this type of great atmosphere wey e be organized every year. This program, I be opportunity to attend because na number 5, e be a very wonderful experience for me for get for be here. I be blessed say wetin for my experience, I no just come as I dey come come. Like one of my testimonies I go share am now be say I be be that kind person wey I be been an asthmatic patient. I just get the hand of God and I be healed. I bless the camp for wetin e don do for my life. We Dey try for encourage the public say many people no know about this Presbyterian Youth Camp. E be a program wey we dey try for teach the pikin dem, because plenty pikin dem with their school and with a lot of involvement with the social life, their phones and many other things. Plenty of dem no dey get time for understand God. Plenty of dem no dey get time for get fellowship with God. Dem no know how for fast. Dem no know wetin we mean by fasting prayers and the rest. You know, the little time wey pikin dey get am, e dey go directly for yi phone after school. And so this, e be the program wey we dey try for train pikin how for relate to God. Very good. Na some of the people dem that wey be dey talk for Chief Robert Mukube microphone. Make we hear wetin wey Reverend sef sef wey dey lookot the pikin dem, pastor. On top this chapter, we go talk palava for land for inside Douala here for Bojongo. Na people dem sef sef dem be make mash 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 this morning time for seka say land wey dem be sidon on top, one person e say na yi land. E don kapu fence for more than 50 people dem, say dem must to comot for that side. For Edéa, na church e dey fight land with school. All the tori dem so, plus wetin wey newspaper dem talk am, we go bring am for wuna for this afternoon for this side so for Equinoxe Tori House. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say if frog e never enter for hot water, e no go ever sabi say two kind water dem dey dey. If frog e never ever enter for hot water, e no go ever sabi say two kana water dem dey dey. We wan say big thank you for Mbu Paul, you dey na for that side for Holland. Na for you wey we get Big Pa talk for this afternoon. I dey turn back small time. Good afternoon. We glad for join wuna again. Number 2 time, number 4 day for inside the week, number 2 day for number 8 moon. Tori for this afternoon, we go turn back for that side for Essos, for Yaoundé. We talk this palava for this wahala palava wey happen for Dovv, for Essos, na place wey all kana thing dem dey sell am, wey population for that side, e hear say some woman, e dey make na njoh, say make people dem come take anything dem want for inside Dovv. Na so too people dem too dem flop for that side for Dovv. E be dey na for Wednesday, people dem flop for inside. All man, e be wan come pick yi own small thing, after wey woman e be talk for some two people dem wey e be meet up dem for inside supermarket say wetin? Make dem take anything wey dem want for take am, e go pay am. Na so too tori e jump comot for outside. Population full up, police people dem, gendarme dem sef sef, dem be come for come lookot supermarket for Dovv, for seka say the tori e enter for plenty people their ear sotey na outside for inside Dovv, e be dey na palava for wetin? Palava for population wey dem come say dem too dem wan come carry their own njoh cargo for go with am. But last last, according to tori wey enter for we ear, e try for tell we say the woman e no be come na with plenty money as wey people dem be talk say e be carry 2 billion, e be wan spend am for 5 minutes. Dem say the woman e be come na with some small wrapping money wey e meet up people dem for inside market dey. E talk say make dem take thing wey dem want am, e go pay. This woman e get 50 years and e be come with some small pikin wey e get that kana 7 and 8 years, according to wetin wey people dem be talk. But true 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 true, according to wetin wey social media be talk am, say the woman be come with 2 billion, big big pomporompom. Na social media be add that money. The woman sef sef, e no be come with money wey e even reach 500,000, according to wetin wey people dem wey dem be dey for dey dey talk. Plenty people dem be dey check say that woman fit enter for Douala today too come give asawe, but na lie. Dem say that woman yi head e no dey fine. The woman, dem be take yi, and just now we dey so so follow on top that tori for that woman. We take wuna go for that side so for Bamboutos, na for West Region.